Nai, roni, chini program, chini central ni vice president, abo ni loge wo chini ro kheda sora bo program ni bising yo chini Sabapati no ang abai khubai lam sao. Abo ni loge loge no chini central ni GS, mama Lal Bahadur, abo ni loge wo aini tongphang, aini loge phainai, hero hokra wo chini BSM, YBA, BSCO, Chaudhary, joto no ang khubai ri ou. Bo ni loge loge bo nang bo joto, bo chini program wo phainai rao, chrai, houhgra, joto no ang khamung khachang bai khubai yaphai ou. Mani khe chung tini bo chini Bru snungnai rao no, chini bsa rao no, chung bo khakchang sing panda rimo, khaba charitma tre buskang wo khaphang kaham bai khe ye pore ni mai ye se. Chung chini BSCO ni ong ye, chung je yagdu, chung yag sobaimo ni jora wo, nang no yaphai ni ye ma phai lai ou. Akhe no ye, taibo ang ro, Merit Award wo list wo ang nai ye nai ni mi, ro wo 51, 52 kau. Aro ni sing yo pho, tini class 12 wo nai thanng khe broi rao se bang thao aro pho. Class 10 ni bsing yo pho broi rao se bang. Akhe ong ye tong khe taoh wo ang le broi ba, broi ni ong ye sa nai. Chini broi rao bsa active ong tong ha. Hing khe je zaga wo chini club sa rao, betha taoh wo hamyama lama wo souh ye bang tongmo bo se, tini bo je zaga wo Merit Award khe thing yo pho chini broi rao, bang khe maimo bo yang joto no khakchang wo brang bo ye tong ha, yapha pho lai khe sa tong. Bo khe no je zaga wo pho chung program khe di, thanng di, hing di, chini broi rao no bang nuh nai, abo ni loge loge no chini broi rao, chondro tangang pho, rangbong pho, nai pho taoh le chung kai ou. Bodei khe chung program wo jodi kai ya ong khe, chini je chung BSCO ni ong ye chung culture tui tongmo, bo pho no pa ye thanng nai. Akhe bo ye chung je zaga program ong khe chini dress bai, chini poshak bai, klarong pho no kangse kama, kutai ta brouh kama, jora le sone nao, bo khe chini jati se. Chung pani khe pore Bru jati se hing ye chung je thing thanng pho si yagmo. Taoh nang ro class 10 chi yo, class 2 wo jora nang ro nani para pho no pore na. Agartala pho thanng di, Shillong wo pho thanng di, tini nini Kolkata pho no pore di, Delhi pho no pore di. Are pho no, chini bo culture ri no chung tui ye thanng nang ou. Je thing zaga wo thanng pho, mani khe abo college ni teacher rao bai se nang no sa nai, nani dress, nani culture bai program khe di. Abo no abo je zaga wo pore tongmo zaga wo nung abo nini culture, nini dress tui nang thanng di, yo pore tongmo. Ang tini khlaisa aini program ong nai ha hing khe abo program chung sacrifice khe mai ya ou. Akhe bo se chung, chini Bru rao hing khe chung, je thing zaga wo tong pho, taoh ro chini Bru snungnai mthoh ni Dharmanagar ni region ong ye bung pho phai ou. Mami khe chung le ro wo BSCO, YBA, Bru snungnai mthoh bung to, songrongma pho to, chung le Bru se, chung le thanngha na se ro wo. Akhe bo ye, chung keha bai keha salai nai ya, abo le BSCO ni program, obo le YBA ni, obo le Bru ni. Chung thanng khe se, hing khe se chung abo no si ou. Tini Bru snungnai mthoh le bang kma samung tang ye tong. Tini YBA le kma samung tang ye tong. Tini BSCO le kma samung tang ye tong. Tini chung tini mthoh le kma samung tang ye tong. Chung je zaga